بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین، أسۍ چھِ وٕنکیٚس خۄجہِ صٲبنہِ گرِ۔ تُہۍ چھِوٕ خۄجہِ صٲب زانان، یِم زن الیکشنس چھِ ؤتھۍ مٕتۍ، یِم زن الیکشن مُہِم چھِ وٕنکیٚنس چلاوان۔ تہٕ فی الحال گٔے یِمن پانٛژھ ٲٹھ دۄہ گرِ، کیازِ یِم چھِ سیکورٹی انڈر، یِمن چھُنہٕ اجازت اورٕ یورٕ نیرنس کینٛہہ۔ تہٕ یِم چھِ وٕنکیٚنس الیکشن مُہِم چلاوان تہٕ یِم چھِ ؤتھۍ مٕتۍ الیکشنس۔ یِمن سۭتۍ کرو کینٛہہ کتھ باتھ أسۍ۔ خۄجہِ صٲب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خۄجہِ صٲب، مےٚ ؤنۍ تو، تُہۍ چھِو ؤتھۍ مٕتۍ وارٕ کارٕ الیکشنس۔ اہن حظ، اہن حظ۔ تہٕ وٕنکیٚس چھِو تُہۍ الیکشن لڑان، کینڈیڈیٹ اکھ زٕ چھِو تُہۍ وٕنکیٚنس مارکیٹس منٛز، ییٚتہِ نس، مطلب، وٕنکیٚنس ؤتھۍ مٕتۍ کینڈیڈیٹ اکھ زٕ، تُہۍ چھِو الیکشن لڑان۔ مےٚ ؤنۍ تو، ییٚلہِ تُہۍ وارٕ کارٕ صُبحن الیکشن زیٖنِو، تہٕ تُہۍ کیٛاہ کٔرِو غریٖب عوام خٲطرٕ، لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، بے روزگار نوجوانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ کٔرِو تُہۍ؟ انشاءاللہ چھُ مےٚ سوٗنٛچمُت اصل۔ غریٖب تہِ کرکھ بہٕ خۄش۔ جوانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھُ مےٚ سوٗنٛچمُت، یِم بے روزگار جوان لیکھمٕتۍ پٔرمٕتۍ چھِ۔ تہٕ خاص طور کرن بہٕ یہِ مُفت بس بنٛد۔ کۄس مُفت بس، یۄس سرینگرس منٛز چلان؟ سرینگرس منٛز چلان چھِ۔ مگر مےٚ ؤنۍ تو خۄجہِ صٲب اکھ چیٖز، سرینگرس منٛز چھِ مُفت بس چلان، اتھ منٛز چھِ، یہِ چھِ لیڈیزن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، اتھ منٛز کھسان سٲنۍ موج، بیٚنہِ، کوٗر، مگر اتھ چھُ واریاہ فٲیدٕ۔ وٕچھ حظ، سٲنۍ کوٗر کھسہِ، سٲنۍ موج کھسہِ، سٲنۍ بیٚنہِ کھسہِ، أمِس چھنہٕ کرایی پٮ۪وان دِنۍ۔ گوٚو نہ فٲیدے چھُ، تہٕ یہِ کیٛازِ کرنٲیِو تُہۍ گۄڈے بنٛد؟ نہ، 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 امیُک چھُنہٕ فٲیدٕ کینٛہہ، ییٚمہِ دوا پھلہِ سۭتۍ بیٚیِس دٲدِس رِیَکشَن گژھِ، تَمہِ کھۄتہٕ چھُ یہِ دوا پھوٚل نہ کھیوٚنُے بہتر۔ کیٛازِ؟ مطلب، تُہۍ ؤنِو واضح کٔرِتھ۔ واضح کٔرِتھ وَنہٕ بہٕ یِتھ پٲٹھۍ، یِمو پوٚرمُت لیوٚکھمُت نوجوانو چھُ، پَتہٕ أنِکھ آٹوٗ، تَتھ تہِ چھُکھ لون بقایا۔ پَتہٕ ٲسۍ تِم کامہِ دۄہ کَران، رۄپیَس 400 ٲسۍ زینان، اَمہِ بَسہِ سۭتۍ گٔے تِم بے روزگار۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ اَمہِ بَسہِ سۭتۍ وَسہِ نہٕ تِمَن وۄنۍ ہُمیُک قٕسطٕ تہِ نَکھٕ کینٛہہ۔ کینٛہہ۔ ہُہ اوس ٹھیٖک، موج بیٚنہِ کھسہِ، کوٗر کھسہِ، تہِ اوس ٹھیٖک، مگر مےٚ ووٚن نا گۄڈَے، ییٚمہِ دادِ یا دٲدِس کُنہِ دوا پھلہِ سۭتۍ رِیَکشَن زیادٕ گژھِ، سُہ چھُنہٕ کھیوٚن ضروٗری کینٛہہ۔ اچھا، خۄجہِ صٲب، بیٚیہِ ؤنۍ تو تُہۍ مےٚ اَمہِ مٔزیٖد، چلو ٹھیٖک چھُ، یہِ چھُ تۄہہِ پَنُن سونٛچ، بہٕ کیٛاہ کَرٕ، اَتھ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ کِہیٖنۍ ؤنِتھ۔ بیٚیہِ ؤنۍ تو باقٕے چھِ ییٚتہِ بے روزگار نوجوان چھِ، غریٖب غُربا چھِ، باقٕے پرٛابلِم چھِ ییٚتہِ دُنیہٕچہِ، تُہۍ کیٛاہ کٔرِو اَمہِ خٲطرٕ، یِم کِتھ کٔنۍ کٔرِو؟ مےٚ چھُ زیادٕ تر، زیادٕ تر چھُ مےٚ غریٖب عوامس کُن دیان دیُن۔ مےٚ چھُ تہِ سوٗنٛچمُت، مگر یہِ چھُ سِکرِٹ۔ اگر بہٕ وَنَس، راز کھولہٕ میٖڈیاہس نِش، تہٕ یہِ گژھِ راز لیٖک، ممتاز بیگم تہِ ونہِ یی۔ بوٗزتھا؟ کرِ نہٕ سۄ، ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ زنان مٔہنیوٗ کینٛہہ۔ مگر خلبٔلۍ خۄجہِ صٲب، خۄجہِ صٲب، گوٚو تۄہہِ چھُو ڈر، اگر بہٕ کانٛہہ کتھ ونہٕ، خبر ممتاز بیگم تہِ ما ونہِ۔ امیُک مطلب گوٚو، تۄہہِ چھُو ڈر ممتاز بیگم زینہِ الیکشن، بہٕ ہارٕ الیکشن؟ نہ، نہ، ڈر چھُنہٕ مےٚ، ڈر چھُنہٕ مےٚ کینٛہہ۔ البتہٕ چھِ ییٚتہِ گژھان ٹربازن نِشی لُکھ، یِم چھِ دُرٲے تہِ آسان۔ مےٚ ؤنۍ تو خۄجہِ صٲب، بوٗزِو، بوٗزِو، گۄڈٕ ؤنِو تُہۍ کتھ کہِ بہٕ تھاوٕ یہِ سِکرِٹ سورُے، بہٕ ونہٕ یی نہٕ۔ خبر ممتاز بیگم ما بہٕ، گوٚو تۄہہِ چھُو دباو، چھُو تۄہہِ ممتاز بیگمہِ ہُنٛد، سۄ ما زینہِ الیکشن؟ نہ، دباوے چھُ آسان، دباوے چھُ، کیازِ تٔمِس نِش چھِنہ لُکھ گژھان۔ سۄ وَنہِ، کَرِ نہٕ سۄ کِہیٖنۍ، زَنان مۄہنیو کیٛاہ ہیٚکہِ کٔرِتھ؟ نہ حظ، خۄجہِ صٲبَس چھُ دَم، خۄجہِ صٲبَس چھُ پونٛسہٕ، خۄجہِ صٲبَس چھُ پَبلِک، مےٚ چھِ زان پہچان۔ یہِ ؤژھ اوترٕ مٲدانَس، أمۍ کیٛاہ ہیٚکہِ کٔرِتھ زَنان مۄہنیو؟ یہِ ہیٚکہِ نہٕ کِہیٖنۍ کٔرِتھ۔ نہ، یہِ چھُ لُکَن تام سورُے، اگر لُکو ممتاز بیگمہِ سپوٹ کوٚر، تَمہِ پَتہٕ کیٛاہ چھُ وَنان؟ مطلب، تۄہہِ منٛز تہِ چھُ سُہ دباو، مےٚ باسان کہِ تۄہہِ چھُو ممتاز بیگمہِ ہُنٛد دباو، سۄ ما زینہِ الیکشن۔ تہٕ سُہ آسہِ یِمن وَنان، تہٕ یہِ ہسا یہِ اوترٕ دِتھ، بہٕ ہا کرو قرضہٕ معاف، ہُہ کرو، بہٕ کرو، مگر بِذٲتی چھُنہ خۄجہِ صٲبنٕے قرضہٕ سارنٕے۔ خۄجہِ صٲبٕے یوت ہیٚکہِ کٔرِتھ قرضہٕ معاف، بیٚیہِ ہیٚکہِ نہٕ، زنان مۄہنیو ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ کینٛہہ۔ خۄجہِ صٲب، مےٚ ؤنۍ تو بیٛاکھ کَتھ، یِم زَن مےٚ وُنۍ آس بہٕ یور تہٕ ییٚتٮ۪ن وٕچھ مےٚ، مطلب، واریاہ پَبلِک اوس تَمہِ ساتہٕ، لُکھ ٲسۍ نیٚبرٕ کَنۍ پرٛاران۔ مگر یِمَے لُکھ وٕچھ مےٚ، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ راتھ ممتاز بیگمہِ اوسُس الیکشن، مطلب، توٚت گوس اِنٹروِو کَرنہِ، پَتہٕ میلیو نہٕ تَتہِ ٹایم کینٛہہ، اِنٹروِو کوٚر نہٕ کینٛہہ، تَتہِ آیہِ أسۍ واپَس۔ تہٕ مگر یِمَے لُکھ، یِم ژےٚ ٲسی گیٹَس پٮ۪ٹھ، یِمَے لُکھ وٕچھ مےٚ تٔمۍ سٕنٛدِس گیٹَس پٮ۪ٹھ تہِ۔ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُ ڈرامہ بٲزی ییٚتہِ چلان۔ یِم چھِ ہُمٮ۪ن تہِ کھیٚیہِ ہن، ییٚمٮ۪ن تہِ کھیٚیہِ ہن۔ تیٚلہِ چھُس نہ بہٕ بار بار وَنان، بہٕ ہسا کَرٕ غریٖبَن کُن زیادٕ دیان۔ دیان دِمہٕ بہٕ زیادٕ غریٖبَن کُن۔ تہٕ باقٕے روزن لُکھ انشاءاللہ خۄش۔ بہٕ تھاوَکھ خۄش، خۄجہٕ تہِ روزِ انشاءاللہ خۄش۔ خۄش کَرِ گۄڈٕ، خۄجہٕ چھُ کھوژان خۄدایَسٕے یوتَن۔ باقٕے چھُنہٕ مےٚ ضوٚرَتھ۔ ممتاز بیگم چھِ ؤژھمٕژ، سۄ ہیٚکہِ نہٕ زنان مٔہنیوٗ کٔرِتھ کینٛہہ۔ گوٚو، تۄہہِ چھُو بھروسہٕ کہِ پبلِک چھُ مےٚ سۭتۍ، عوام چھُ مےٚ سۭتۍ، بہٕ زینہٕ الیکشن؟ آ، پَبلِک چھُ مےٚ سۭتۍ۔ کیٛازِ یِمن چھُ پتہ، خۄجہِ صٲب یوتن ہیٚکہِ معاف کٔرِتھ، باقٕے ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ۔ مگر ڈر تہِ چھُو، ممتاز بیگمہِ ہُنٛد چھُو ڈر تھوڑا۔ چھُنہ، یِم چھِنہ ٹر وَنان زیادٕ۔ یِم چھِ ٹر ونان، خۄجہِ ما ونہِ ٹر؟ بہٕ ما ونہٕ ہے، بہٕ دِمو، بہٕ ترٛاوو نلکن پیپسی آب بدل، تہِ ونہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ نلکن چھُ یِوان آب، تُہۍ ؤنِو آبٕے۔ بہٕ ونہٕ آبٕے۔ چلو ناظریٖن، یِم ٲسۍ خۄجہِ صٲب، یِمن سۭتۍ کٔر اَسہِ کتھ باتھ، ٹایم چھُ کم۔ تہٕ خۄجہِ صٲب، مےٚ ؤنۍ تو، پبلک خٲطرٕ، وٕنکیٚس چھُو تُہۍ پبلک وٕچھان، پبلک خٲطرٕ، لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، یِم تۄہہِ ووٹ ترٛاوان، یِہنٛدِ خٲطرٕ ما چھُ تۄہہِ کینٛہہ میسیج؟ کیٛاہ میسیج آسہِ یِہنٛدِ خٲطرٕ؟ یِہنٛدِ خٲطرٕ اُکنُے۔ یِہنٛدِ خٲطرٕ آسہِ اصل میسیج۔ لُکھ گژھن تمام خۄش روزٕنۍ، بے روزگٲری گژھِ ژلٕنۍ۔ یِم پوٚرمُت لیوٚکھمُت نوجوانو چھُ، یِہُنٛد چھُ مےٚ گۄڈٕ سوٗنٛچمُت، یِمن کیٛاہ، یِہنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ کرٕ بہٕ۔ تہٕ باقٕے روٗد ییٚتہِ چھُ جوانو ساروٕے لون کوٚڑمُت، کار چھُکھ نہٕ کُنی، کرن کیٛاہ بِچٲرۍ؟ اتٮ۪ن چھِ اکھ سکیٖما یِوان، بیٚیَن چھِ بیٛاکھ سکیٖما یِوان۔ یِم سکیٖم پکیٖم تھاوٕ نہٕ بہٕ ییٚتہِ، بہٕ دِمہٕ سیٚدِ سیوٚد ڈایریکٹ بے روزگارس کانٛہہ روزگار۔ چلو خۄجہِ صٲب، تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ۔